Azul a gma, azul a wltma. Yan wass saqsan middn lli ḍfrnin Siditnɣ Yasuɛ Lmasiḥ, f mamnk as rad aẓumn ẓẓalln. Had ljawab n Siditnɣ ɣmklli nẓḍar ad t-naqra ɣ Linjil. Imma kunni tẓallayt ɣmkad: Wa babatnɣ lli illan ɣ ignna, a yili luqr i ism-nk, tackid tgldit-nk, yili ma k-irḍan ɣ ddunit ɣmklli illa ɣ ignna. Fk-aɣ-d ɣassad aɣrum i wass-ad. Tsamḥt-aɣ f lxcant lli nskr, ɣmklli nsamḥ i willi ginɣ skrnin ma ixcnn. Ssanf-aɣ i ma rad aɣ-ijllu, tjjnjmt-aɣ zɣ Iblis. Iɣ a ttsamaḥm i middn f ddnub lli gigun skarn, rad awn-isamḥ babatun n ignna. Walaynni iɣ ur a ttsamaḥm i wiyyaḍ f ddnub lli gigun skarn, ur rad awn-isamḥ babatun f ddnub-nnun. Iɣ a ttaẓumm, a ur tskarm zund ayt sin udmawn lli kkrsnin ignzi-nsn, bac ad ssbayynn i middn is aẓumn. Lḥaqq a rad awn-iniɣ, mayan ka rad asn-yili. Imma kiyyi ɣakud nna ttaẓumt, ssird udm-nk, tssrft azzar-nk, a ur issan yan is taẓumt, abla baba-k lli intln. Ra k-ibark baba-k lli itmnadn kullu ma intln. A ur tsmunm ayda ɣ ddunit-ad, illiɣ ra t-icc tukka, tɣwi-t tanigt, ɣzan-in srs imxxarn a t-akrn. Walaynni smunat-n ayda ɣ ignna, illiɣ ur ra t-icc tukka wala tɣwi-t tanigt, wala ɣzan srs imxxarn a t-akrn. Acku inna ɣ illa wayda-nk, a ɣ ra yili wul-nk. Aytma d istma, ɣilad tẓḍarm ad tẓrm lḥaqq is illa ɣ uslm n Siditnɣ Yasuɛ Lmasiḥ, n yal kamaddidnx ixtrm aflas tissan muggar. A kwn-ibark Rbbi.